Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna Zarma Tech TV. Insha Allah, bi fo ay kande video, ay ne bay ka du borey ga ba i ma cabe i se mate kaŋ cine i ga te ka WhatsApp hinka daŋ care ga. Insha Allah, da borey na video like, i ma commenter kulu i ga ka ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka hayo. I di se borey, borey guna, boro boobo ne ngey ga ba r'a, ngey ga ba r'a, amma araŋ mana video partager, amma wodin kulu si ganji kaŋ ay na alkawli za ka ne ay ga ka ka cabe araŋ se, hunkuna ay ga ka ay ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te, insha Allah. Amma ni ma bay kaŋ fondo wane yaŋ WhatsApp wane te no. Alal misali, ma ne araŋ ni wo businessman no, araŋ go company ya-cine ra day, wala haŋ kaŋ ga hima ya-din, wodin yaŋ cine day daŋ se no i na wane yaŋ te. Mate, WhatsApp follonka, company WhatsApp lamba follonka din, i ga hin kaŋ daŋ boro boobo se kaŋ ga ni control, zama da i fay da boro folloŋ se cellulaire ra, a si hin ka to bora kulu. To, wodin ma ga se no i boro no daama, ni wane WhatsApp follonka din, ni ga hin kaŋ link cellulaire hala i taaci ga. To, insha Allah day, sohõ day kaŋ manti ni kuukandiyaŋ day, i ma furo i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te. Ay bay kaŋ araŋ na application din télécharger, da video wane ga ci ni wane video sintina mo, déjà i na video fo te i kande application kaŋ araŋ ga télécharger ka gorondi. Amma ba wane ra i ga application ma hantum araŋ se, da i na hantum araŋ se, ni ma koy ni wane Google Play Store ra, ni ma télécharger ma gorondi. Ok, cellulaire folloŋ mo no ay go a se, kala day araŋ kay kaŋ guna a ma boori, insha Allah. Amma day sohõ i ma furo video ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te. Araŋ ma si ɲaŋ da haŋ kaŋ ga ci abonner yaŋ, da like yaŋ, da video partager yaŋ. Araŋ ma i video partager. Da araŋ wo ga i video partager, nga no ga i no courage, i ma koy ka te araŋ se recherche kande araŋ se haŋ kaŋ ga konda iri jine, a ma konda iri wane ciina jine, a ma in da araŋ kulu marganta nafa. Amma ni ka ni bora video guna, ni mana like, ni mana partager, ni bay kaŋ bora ga décourager wala ɲa fo si ne. Araŋ ma i video like, i go ga ŋwaaray no, manti i go ga araŋ doole no. Da ni video guna, da a ga kaanu ni se, ni ma like, ni ma commenter, ni ma te hayaŋ kaŋ go ni se mo, insha Allah. Sohõ day kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, ay ma furo wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di sohõ, i go i wane Google Play Store ra, araŋ ga koy ka application wo télécharger. Da video wane ga ci ni wane video jina, borey kaŋ video sintina guna kaŋ i kande mate kaŋ cine araŋ ga koy ka application wo télécharger. To, da Irkoy te araŋ goy da application wo, da araŋ di a mana goy araŋ se, to, araŋ ma télécharger da wane wo, wane wo kaŋ ay go ga cabe araŋ se video wane ra, nga ne ya-cine sohõ i ma télécharger. Nga wo a goyo ga faala nda afa din, zama nga wo sinda talla boobo ga te afa din. Wodin ma ga no i kande, amma i kulu ga goy. A ga hin ga te boro fo da a na sintina application za a si goy a se. Ya-din ga da a mana goy a se, bora ma ka ka za wo-ne, ni go ga di nga neewo. Ne gombo ize koyo wo, araŋ ma guna a ma boori. Nga ne ya-cine. Da araŋ na télécharger ya-cine, da araŋ na télécharger ka ban ya-cine, araŋ ma ka araŋ ma feeri ya-cine. To, sohõ application wo, mate kaŋ cine ni go ga di a ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di application, nin kaŋ ga ba ma du ni wane WhatsApp, ni ga ba ma kotti ni wane ga, nin no ga ni gisi ni wane portable ra. Sohõ portable folloŋ no go ay se, doole kala day araŋ hin da video, kala araŋ ma hin suuru, araŋ ma laakal kanandi ka video guna ma boori, ba video ku mo a ma hin suuru kaŋ guna ma ban, dalla-dalla. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, ya-cine ni na ni wo application wane télécharger, ni na daŋ ni wane portable ra. Sohõ mate no ni ga te? Sohõ i ga fatta ne i ga koy furo WhatsApp ra. WhatsApp din ra kaŋ i ga koy ga furo ma, za kaŋ ni wane wando WhatsApp ra no ni furo. Sohõ i ma furo i wane. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine i ne i wane WhatsApp ra, sohõ i ma ka ne tombo-tombo ize hinza do, i ma naan a boŋ. Da i naan a boŋ ya-cine, i ma kawne afo, ihinka, ihinzanta boŋ no ni ga kar ya-cine. Za ni kar ihinzanta boŋ ya-cine, neewo ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se link a device, link a device, ni ma kar a boŋ ya-cine. Da ni kar a boŋ ya-cine, a ga ni hã hala wifi ga ni go ga connecter wala ha no, ni ma use, ni ma sambu ne haray, ni wane kambe ŋwaaro boŋ haray hantumo. Ya-cine mate kaŋ cine ni ga di, camera ga feeri ni se ya-cine. Danga mate kaŋ cine day ni ga ba ka Xender no go ni se, ni ga ba ka hay fo samba nda ya-cine, camera ga feeri ni se ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Ok, masha Allah, sohõ wo-ne, ni wane wando WhatsApp ra no ni na camera feeri ya-cine, sohõ i ma ye application ra ya-cine. I ma ye i wane app ra. Day ni wane application din kaŋ ni télécharger, nga mo sohõ nga ne ni furo ni wane portable ra. Ya-cine mate no ni ga te? Sohõ ni ma ka neewo, beene wane wo kaŋ ni go ga di. Neewo, neewo no kaŋ ni go ga di. Ni ga ka ni ga naan ne ya-cine. Da ni naan ne ya-cine, sohõ ni ma ka ne nangu kaŋ a daŋ ni se continue, ni ma hin suuru kayna. Araŋ ma hin suuru zama application, ok, Irkoy Taala day a ma te a ma si kala ni se talla. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di WhatsApp alaama ga fatta ni se ya-cine, sohõ ni ma hin suuru hala a ma recherche ka, mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine. A ga kande ni se mate kaŋ cine Xender hinka da araŋ go ga ni kotti care ga, a go ga te nd'a. Sohõ i ma hin suuru, a go ga kande WhatsApp wane alaama. I ma hin suuru day. Ay ma stopper kayna kaŋ ga naŋ video ma si ku. Ok, masha Allah, ni wane wando portable ra camera din kaŋ ni feeri. Sohõ ni ga ni sambu ka ma gaari ni wane portable ga ya-cine neewo. Hayo kaŋ araŋ go ga di, kurkuto kaŋ araŋ go ga di, WhatsApp wano, dessin go araŋ wane wo, nga no araŋ ga gurjay, araŋ wane camera kaŋ araŋ za ni wane wando wana, a ma saba nda wane wo, ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. A ma kulu capter, za a to kaŋ za no ni ga di kaŋ a ga cabe loading, loading. A go ga cabe kaŋ a go ga loading. Za a to ka loading ka ban hinne, ni ga di ne wane WhatsApp wo, en même temps ni wane WhatsApp wo ne ra haray ni ga di kaŋ, ya haray ni wane wando WhatsApp wo ni ga di kaŋ a kande ni se Google Chrome dessin wo din. Za a to ga kande a ni se hinne ni ga di kaŋ wane ga load, ni wo, direct ya haray WhatsApp wo wana kulu marganta ga ka ni se ni wane video wane ra, kay, ni wane portable ra. Da a ka ni se ni wane portable ra, sohõ ni ga ba ni ma message samba mate no ni ga di neewo wayna alhaalo wo. Ni ga di a jine danga bouton ize alhaali yaŋ go no, ni ga ka ni ga naan ne ya-cine. Da ni naan ne ya-cine, lokaco din cine no a ga ni no daama nangu kaŋ ni ga hin ka hantum da nangu kaŋ ni ga te vocal ni wane portable ra. Da boro fo te ya haray vocal ni ga hin ka tu bora se ne ni ga hin ka te a se vocal. Insha Allah, ne mo no i ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da araŋ mana faham mo, araŋ ga ci i se, sohõ i ma te araŋ se dalla-dalla da i du portable fo, portable hinka, da i du portable, kala portable hinza bumbo, i ma te araŋ se dalla-dalla mate kaŋ cine ga araŋ ga faham nda, insha Allah. Ay di day no ay na alkawlo za, a ma si ku se no ay ka ga cabe araŋ se ya-cine zama portable kulu si jarga. Ne mo no ay ga ne a se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.